100 ᱨᱮ 90 ᱴᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱚᱡ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ? ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱠᱚ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱚᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ? ᱰᱟᱹᱱ ᱜᱮᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚᱢᱚᱨᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱦᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱫᱩᱠ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱠᱚ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱨᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱥᱟᱵ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱟᱲᱟᱝ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱛᱷᱟᱢᱵᱱᱮᱞ ᱨᱮᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱫᱚ᱾ ᱛᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ 10 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱚ, ᱪᱮᱫ ᱪᱚ, ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱨᱩ ᱚᱡᱷᱟ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱭ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱯᱨᱩᱯᱷ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱛᱩᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱᱟ, ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱮᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱡᱽᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱩ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱭᱠᱷᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱩ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱩ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱧᱩ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱧᱩ ᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱡᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱥᱮᱛ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱫᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱲᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱨᱟᱜᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚᱢᱚᱨ ᱟᱠᱚ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱦᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱢᱟ ᱨᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱮᱦᱩᱸᱥ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱦᱩᱸᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣᱤᱡ ᱢᱟᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱ ᱜᱮ, ᱛᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱵᱮᱥ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱵᱮᱥ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱜᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱚ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱴᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱟᱹᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ 100 ᱨᱮ 90 ᱴᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱚᱡ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ? ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱠᱚ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱠᱚ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱯᱷᱩᱨᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱮᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱚᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱲᱢᱚᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱢᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱥᱤᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱩᱥᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ? ᱰᱟᱹᱱ ᱜᱮᱛᱚ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱱᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱚᱱᱮᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚᱢᱚᱨᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱦᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱫᱩᱠ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱠᱚ ᱪᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱨᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱥᱟᱵ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱲᱮ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱨᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱡᱷᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱚ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ? ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱰᱟᱹᱱᱟ, ᱱᱟᱹᱭ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱭ ᱰᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱪᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱥᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱜᱷᱟᱥᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱢᱟᱠᱚ ᱡᱚᱢᱮ ᱠᱟᱱ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱹᱭ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱡᱷᱟ ᱠᱟᱹᱢᱨᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ, ᱱᱩᱠᱩ ᱮᱲᱮ ᱚᱡᱷᱟ ᱠᱟᱹᱢᱨᱩ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱯᱮ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱩᱱᱤ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱵ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱹᱡᱟᱹᱭ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱡ ᱧᱩ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱯᱟᱭᱠᱷᱟᱱᱟ ᱧᱩᱣᱟᱭ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱹᱥᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱹᱥᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱡ ᱠᱚ ᱯᱟᱭᱠᱷᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱫᱩᱠᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚᱢᱚᱨ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱦᱟᱯᱮ ᱧᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱛᱚ ᱟᱢ ᱢᱟᱢ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱟᱢ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱚ ᱟᱢᱮᱢ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱟ? ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱱᱩᱭᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱭ ᱧᱩᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱨ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱭ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱥᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱭ ᱧᱩᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱰᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱰᱟᱹᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱡᱟᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱭᱥᱮ ᱢᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ ᱮᱲᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱟᱭᱛᱮ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱵ ᱠᱚᱯᱮ, ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱥᱟᱢᱵᱽᱲᱟᱣ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱢᱟᱛᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱟᱜ ᱵᱟᱯᱮ ᱥᱟᱵᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ? ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱷᱟᱹᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱯᱨᱩᱯᱷ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱰᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱚᱯᱤᱱᱤᱭᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾